Shvngbè kaq svng pàmvrà. Deni tá lúnshìlv́m shànshér svng rìò lvpat mvshér wa we kà kudòng taq nø shànshér svng gǿ í we Saint John Chrysostom ò lvpat mvshér svng tá lúnshìlv́m í lòngē. Shvngø̀mré shø̀lshúrì kaq roqgar pè Saint John Chrysostom nø AD 347 nøng Turgi móngdàn Antiok myuq taq gvl yà ngà. Àng nø bùshv̀ng mòngkà dvshvng we bv̀nlì taq gvzà bø̀ngshv̀ng we tiq gǿ í rvtnø àng svng jà nv́nggvp Chrysostom wa nø bø̀ng tø̄ yà ngà. Àng nø mòngkà dvshvngshú paqzí vdè tiq gǿ í we Libanius yv́ng kèní paqzí cv̄nshì bǿì mèpvng nø dvrá vjì tiq gǿ bǿn lúnlv́m dvdvmshì yà ngì we íe. Inìgø àng vsvk 18 nøng taq nø Antiok myuq ò svrado pè í yà ngì we Meletius ò mòngkàrì rvtnø vlíng vpò ráì we í shvrúngshú tiq gǿ bǿn lúnlv́m rvtrvtshì yà ngì we íe. Weyv́ng kèní AD 386 nøng taq shvrúngshú vyā svng kv́mshì nø 398 nøng taq Constantinople myuq ò svrado vyā svng kv́mshì dun yà ngà. Saint John Chrysostom nø shá mvhoq vsvngrì kaq tubum dvbvnga we bv̀nlì taq shóngshì nø chapdap àng gø dvzaqshì we tiq gǿ yà ngì. Wewa mvtaq shvrúngshúrì svng cv̀n døng dvrárì taq cv́n dvgøm dvzaqshìlv́m tvrà taq gø tubum dvbvnga we bv̀nlì taq dvzaqshì yà ngì íe. AD 403 nøng ráì dvgvp gv̀mzø̀ koqkv́m mè Odusiya kaq svng Jezebel wa nø bø̀ng lí ngàò we rvt vzìnglv́m vzìnglv́m tvrà bung ráì we í àng svng Betania myuq kaq lung yà ngà. Weyv́ng kèní gvzà màlé we rvtø̀ Constantinople myuq taq nv̀mnǿng vnv̄nshì we bø̀n ráì kvt welòng nø gvrayí móng vsvngrì kaq dv̀m dì we íe wa nø lv́nshì we rvt Saint John Chrysostom svng chàng vrá go yà ngà. Wemèpvng nǿng taq ni noqngø̀m tø̀ng nø vsvng lap kaq vrv̄ng yà ngà we gv̀mzø̀ koqkv́m mè ò cø̀mlaq hang svng vtù we mòngkà dvshvng atnà we rvt vrá tiqkvt wemóng kèní lù ngò we vhø̄m yà ngà. Weyv́ngø cèrìí àng svng kì vrìò we shvnip shvnar we vhǿ mò rvt Saint John Chrysostom nø AD 407 nøng taq pvt pè yà ngì. Àngó ngv́mshì we shagóng vnàng svng nø Constantinople myuq taq vl we dvzv́r rìò noqngø̀m tø̀ng nø vdòng taq rvda yà ngà. Mòngkà tashìnøng we gǿ vrv̀m dv̀m gvray yv́ng kèní mòngzø̀l lòng laq daq.